Nei au i te tama ʻakatere o te Tauranga Vānanga kia tū mai, kia komakoma mai kia tātou. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua, tātou e mātakitaki mai nei i tā tātou ʻakakoroʻanga i runga nei i te Puna Kōrero, i Rarotonga nei. Ia kōtou e noʻo mai nei i runga i tō tātou ʻenua i te pā ʻenua mai, e pērā katoa tātou e noʻo nei ki te akau roa i runga iā koe, Aotearoa, e Australia. Kia orāna tātou kātoatoa. I te au ngutuʻare kātoatoa, e noʻo nei tō tātou ʻiti tangata i roto nei i teianei ao. Kia orāna tātou i te aroʻa maʻata o te Atua. Tē ʻōronga atu nei au i tāku ʻakaʻāraveiʻanga ia tātou i teia rā, i tō tātou mema ngāteitei o te Tauranga Vānanga, koia ʻoki te Pito Tāne, Pāpā Tioti Angene, e pērā katoa te tāvini o te Atua, pērā katoa te aronga ʻangaʻanga o te Tauranga Vānanga i roto i teia ʻatiʻanga. ʻInangaro au i te turu atu i te tuatua a te, te kōrero a te Pāpā ʻOrometua i tuku mai kia tātou kātoatoa, ʻeiaʻa tātou e ngoru. Nō te mea, tei ia tātou te tikaʻanga i te ʻakapāpū i te tūranga teitei, mē kore i te tūranga ʻakaʻaka o tō tātou tū Māori. Tā tātou ka rave i teia rā, tātou te au metua, i roto nei i tō tātou ngutuʻare. ʻEiaʻa tātou e ʻirinaki ē nā te taeake, nā Vae, e ʻakamata i te ʻāpiʻi i tā tātou tamariki i tō tātou reo. ʻEiaʻa katoa tātou e ʻirinaki ʻua ki runga i te tuʻanga o te ʻāpiʻi ē nā rātou te reira ʻangaʻanga. Mei tā tātou e kite nei, ko te au ngutuʻare tei mātūtū i te reo Māori, ko tā rātou tamariki te reira ka puʻapinga. Tē kite nei tātou i te au tūranga ʻangaʻanga i roto i te kavamani i teia rā, tā tātou tamariki e arataki nei i teia au tuʻanga tātakitaʻi. Kua mātūtū rātou i tō rātou reo, kua mātūtū rātou i tō rātou tū Māori, i mua ake ka takaʻi ei rātou ki te ngāʻi ʻangaʻanga. Nō reira, ko tāku karere ʻakamāroiroi teia kia tātou kātoatoa, tei roto i tō tātou rima i teia rā te ora o tō tātou reo. Mē ka rauka ia tātou i te tauturu mai ia Raemaki rāua ko Pāpā Moe, e pērā katoa te Kōpapa o te Reo Māori, tei ʻikiʻia i te utuutu i teia peu nā tātou, ka mātūtū tō tātou tūranga. Ka ʻakaoti au tāku tuatua ki konei, māri ʻua i te ʻakamāroiroi ia tātou i teia ʻepetoma, e pērā katoa i teia au mataʻiti e tū mai nei ki mua ia tātou. Kia mou tātou i tō tātou reo, tā tātou peu Māori, tō tātou tū Māori, mā te ʻinangaro e te utuutu. Ei reira tātou e ārangatū ai. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua i teia rā. ʻĀe, meitaki maʻata e tama ʻakatere o te Tauranga Vānanga nō tēnā karere nāʻau. I teianei ka ʻōronga atu au i te tikaʻanga ki tō tātou taeake nō roto mai i te Māraurau o te ʻĀpiʻi, koia ʻoki ko Vaevae Papatua, kia komakoma mai kia tātou, kia kite tātou ē, nā te tuʻanga o te ʻāpiʻi tētaʻi tuʻanga maʻata roa atu i te au ʻangaʻanga e raveʻia nei nō te ʻakaora i tō tātou reo. E kua raveʻia tētaʻi au tūranga ʻōu i teia mataʻiti ki roto i te tuʻanga o te ʻāpiʻi, e te au nuti tāku e ʻakarongo nei, tē mānea nei te au ʻangaʻanga tei ʻakatupuʻia e te Māraurau o te ʻĀpiʻi. Kāre e tumu kē atu, māri rā, nō te ʻakaora i tō tātou reo. Vae Papatua. Kia orāna tātou kātoatoa, tātou i runga i tō tātou au ʻenua, pērā katoa i Rarotonga nei, te au ʻenua i tai, e kakaro mai nei, e ʻākarakara mai nei i teia porokarāmu nā tātou i teia pōpongi, kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Tātou tei mou tāoʻanga i roto i tō tātou putuputuʻanga i teia pōpongi, ngā tuʻanga e toru tā tātou i mātau i te taʻiku, kia ʻakameitakiʻia te Atua nō teia ʻāraveiʻanga. Tāku ʻakameitakiʻanga mua, tē ʻapai mai nei au i te aroʻa mei roto mai i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi, tō mātou minita, Mokoroa Tāne, e pērā katoa tō mātou tama ʻakatere o te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi, Lewis Tāne, i roto pū i tō tātou putuputuʻanga i teia pōpongi. ʻIrinaki au ē, tā rāua turu e tō rāua mānakonakoʻanga tei roto te reira i tō tātou putuputuʻanga i teia pōpongi nei. Te mea mua, ka ʻinangaro au i te ʻapai mai i teia ʻakameitakiʻanga mei roto mai i teia ngā ʻakatere o mātou, pērā katoa mātou i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi. I teia vaerua tei rauka ia tātou i roto i teia mataʻiti, koia ʻoki, i te ʻangaʻanga kāpiti, i te turuʻanga i tō tātou ʻEpetoma o te Reo Māori. I teia mataʻiti nei, kua rauka ia tātou te tikaʻanga i te ʻangaʻanga kāpiti, te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi, pērā katoa te tuʻanga o te Tauranga Vānanga. I roto i te kimiʻanga i te rāvenga nō runga i te ʻakamātūtūʻanga i te au ʻangaʻanga te ka raveʻia, nō te ʻakaepaepaʻanga i tō tātou reo i roto i teia ʻepetoma. Inārā, ʻirinaki au ē, i roto i tā tātou e rave nei, kāre tātou e rave nei i te reira ē nō teia ʻepetoma ʻua i te ʻakamaʻaraʻanga. Tē ʻapai nei tātou i teia karere, ei ʻakakite i tō te ao nei ē, tē rave nei tātou i te au ʻangaʻanga te ka ʻinangaroʻia kia ʻakamātūtūʻia i roto i tō tātou ngutuʻare, mei tā te tama ʻakatere i ʻapai mai rāi i nakōnei ake, ka nā mua tātou i te reira tūranga kia rauka, e totoʻa ai tō tātou reo ki roto i tō tātou ipukarea, e pērā katoa te au ʻenua i tai mai. ʻOpu katoa mai au i tētaʻi manako tei ʻapainaʻia mai e tō tātou pāpā ʻorometua i teia pōpongi, i tāna e karanga ra ē, te ʻāngaiʻanga i tā tātou tamariki. Kua kite tātou i roto i tō tātou oraʻanga, tē vai nei te au tūranga mānga ka tano, mē kāre kua ʻakatuʻangaʻia ʻaia i roto i te oraʻanga o tō tātou tupuʻanga. ʻĀkaraʻanga, i roto i tā tātou tūranga o te tamariki rikiriki, te mānga tā tātou ka ʻāngai ia rātou, e au mānga paruparu te reira, ka tau nō tō rātou kōpapa. Kia mamaʻata mai rātou, kua tauī tātou i te mānga kia tano i tō rātou tūranga kōpapa, e tae ʻua atu i te tuātau e ʻakaruke ei rātou i tō tātou ngutuʻare. Nō reira tē ʻapai mai nei au i teia ʻākaraʻanga, nō te mea i roto i te tūranga a te ʻāpiʻi, ko tētaʻi tuʻanga teia ka rauka ia tātou i te rave, i te ʻakateateamamaoʻanga i te au mānga ka tau kia ʻākonoʻia, mē kāre kia ʻāngaiʻia tā tātou tamariki. ʻĀkaraʻanga i reira, i roto i tō tātou au ʻare ʻāpiʻi, e i roto i te au parani ʻāpiʻi tē ʻakateateamamaoʻia nei nō tā tātou au tamariki. Ko tētaʻi tuʻanga maʻata teia e ʻākara nei te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi, i te ʻakanoʻonoʻoʻanga i te au parani ʻāpiʻi. Nā te au pūʻāpiʻi, kia tano ki te au rēvera o tā tātou tamariki. Ko tētaʻi ʻakakoroʻanga teia e tāmanakoʻia nei, tē ka raveʻia, ka ʻakamata teia tuātau te parāniʻanga nō runga i te au ʻāpiʻiʻanga. Kāre nā te pūʻāpiʻi ʻakaʻōu e parāni i te reira, nā te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi te reira e parāni, taʻi ʻua ā te au pūʻāpiʻi, e ʻāpiʻi. Kia rava tō rātou taime nō te ʻāngai i tā tātou tamariki, nō te mea kua kite tātou i te taime, te maʻataʻanga o te tuātau e nā roto nei te au pūʻāpiʻi, te pou nei te taime i te parāni. Iti te taime nō te rave i te ʻāpiʻiʻanga. Nō reira ko tētaʻi manako teia e ʻapainaʻia mai nei, e teateamamaoʻia nei i roto i te Māraurau o te Pae ʻĀpiʻi. Tēnā tētaʻi ā tātou i kite tātou, koia ʻoki tō tātou ʻāpiʻi reo Māori, kua ʻakamataʻia te reira i teia mataʻiti. E kāre ia ko te ʻopenga teia. Ko te ʻakamata ʻuaʻanga teia o teia porokarāmu. E te mataora nei mātou ē te neke mārie nei te reira tūranga, e irinakiʻanga ē ā teia ngā mataʻiti ki mua, ka ʻakatango ʻakaʻōuʻia tētaʻi ki roto i ngā ʻāpiʻi i runga i tō tātou ʻenua i Rarotonga nei. Nō reira te ʻōronga atu nei au i te ʻakameitakiʻanga i tō tātou putuputuʻanga i teia rā, mei roto atu ia mātou kātoatoa. Tō tātou reo, ko tētaʻi ʻapinga puʻapinga teia. Mei tā te pāpā ʻorometua e tuatua ra, nō te mea nā te reo e ʻakatango, e ʻakanoʻo, e ʻakaneke i tōʻou kaveinga nō te au rā ki mua. Tangi kē, tangi kē rava, kua mātau ʻoki tātou. ʻĀe, tangi kē e te taeake. ʻĀe, tēnā te au manako mānea e ʻakaari mai nei tō tātou mata nō roto mai i te Māraurau o te ʻĀpiʻi. Te irinaki nei tātou ē ka riro ei puʻapinga, e pērā katoa ka riro i te tauturu i tā tātou ʻānau nō te au tuātau ki mua. I teia tuʻanga nei, te ʻōronga atu nei au i te ngāteitei, i te taime ki tō tātou Minita ngāteitei, koia ʻoki ko George Angene, nāna e komakoma mai kia tātou, e pērā katoa i te ʻakatuera atu i te ʻEpetoma o te Reo Māori i te Kūki ʻAirani nei. Minita. Tūrou, kia orana tātou kātoatoa e te iti tangata e kākaro mai nei, e pōʻā mai nei, e ʻakarongorongo mai nei i teia porokarāmu tei ʻakatakaʻia, tei ʻakanoʻoʻia nō te tuātau o te reo Māori. E ʻaere ana au ki vaʻo i teianei ao i te au ʻuipāʻanga tāku me patiʻia mai. E mataku ana au i te tuatua i te reo o papaʻā mā, ko te tarevake ʻaere nei, pure nei atu nei, ʻapa atu nei ireira te Kūki ʻAirani i tāku ʻangaʻanga. Nō reira, e tuatua ʻua ana au i roto rāi i tōku reo Kūki ʻAirani. ʻAere mamao tātou, ʻapai ia rangi tāku tuatua, tuatua a te Atua. ʻĀpiʻi mai ia mātou i te kite i te tatau i tō mātou puke rā, kia riro tō mātou ngākau ki te pakari. E rāmepa tāʻau tuatua i tō mātou vaevae, e tūrama i tō mātou arataa. Eaʻa te anoano o te Atua ia tātou i teia rā? Anoano atu i tōʻou Atua, tōʻou manako, tōʻou vaerua, tōʻou pukuatu, e tōʻou ririnui. Te rua, aroʻa atu i tōʻou tangata tupu. Ko ʻai tōʻou tangata tupu? Tētaʻi ʻua atu tangata tā te Atua i anga ki tōna tūtū, ki te tū o te Atua, tōʻou ia tangata tupu. Meitaki ngao. Nō runga i teia karere o te reo Māori, kia ʻakamouʻia me kore kia ʻakatupuʻia. E rua āku ngā pēpē mokopuna i te kāinga. Mataku ʻua atu ana au i te tuatua papaʻā kia rāua, ko te ʻapa au i te tuatua a te Atua. Nō te mea tuatua koe i tōʻou reo Māori i raro i te ʻakatereʻanga, tōʻou irinakiʻanga i te Atua. Kāre au e pure papaʻā ana, pure Māori ana au. Pēnei kua tano rāi te ʻāpiʻi tāku i ʻaere, ʻĀpiʻi Avarua. Kāre au i kite Avarua School. ʻĀpiʻi Avarua tāku i ʻaere, inārā kāre e ʻapinga i rauka mai nei i teia Joki i roto i reira. Kāre kite tātā, kāre kite tatau, kāre kite te reo papaʻā mā. Teia rā kōtou e tuatua iāku te reo Vīvī, te reo papaʻā mā, mou ngākau iāku te reira. Tāku e te iti tangata, koia ʻakamata i te ʻangaʻanga ʻāpiʻi a tāua pēpē mā. Kia kite au ē te ʻaere ra tāku tamariki nā te ara o te tuatua mou, kāre atu ōku e rekarekaʻanga maʻata atu. Marū ʻua e te māmā ʻua te ʻāiteʻanga o teia tuatua. Me kite koe i tāʻau tamariki ē te ʻaere ra nā tētaʻi ngāʻi meitaki, e te tuatua ra i te tuatua meitaki, ka mataora rāi koe, pūmaʻana koe. Nō reira kia kōtou e te iti tangata kātoatoa e kākaro, e pōʻā mai nei i tā tātou pia tūtū, kia ʻakameitakiʻia te Atua nō teia tikaʻanga teitei tei ʻōrongaʻia mai kiāku. Nā roto i te tama tūtara o te Tauranga Vānanga, Emile Kairua, e te aronga katoa i raro ake i tāna ʻakateretereʻanga. E au tāoʻonga pouroa tō rātou, tāoʻonga rāi tō teia Joki, Tutungi Rangatira, nōku rāi tōku tāoʻonga. Kāre e rauka i te ui ariki i te ʻapai. Nāku rāi i ʻatu, nāku rāi i kimi. Te ʻōronga atu nei au i tō mātou reo aroʻa kātoatoa, tō te Tauranga Vānanga. ʻApai katoa mai nei au i te reo aroʻa o te Prime Minister, te au Minita, te au mema i roto i te Kavamani o teia rā. Kāre e ngaropōina te tua ʻakatanotano, tō rātou arataki a Tina Browne. E i roto i teia tuātau, kua mārama pū ʻua tātou, te ʻoroʻoro nei tātou nō te ʻangaʻanga poritiki. ʻApinga tikāi tāku sign ʻaere e kite ra i runga i te mataara, ʻērā ka tāmoumou tō rātou tūtū. E mea mā, tāmou i te ingoa e te tūtū o Iesu. Tei reira te ora e te meitaki. Tēnā tūtū āʻau e tāmou na, kāre puʻapinga, nō te aronga mate. Tāmou koe i tō Iesu, ora ʻakaʻōu mai koe. Kāre teia e tuatua kanga, e tuatua tika tikāi tāku e tuatua atu nei. Nō reira, te au 'iki'anga kātoatoa, kāre kōtou e kite ana i tōku tūtū i runga i te matara. Tā kōtou e kite ana tōku tūtū mata, tangata ora. Te tuatua nei au i te au tuatua, nō te mea, i roto i te reo Māori, tātou i te reo Māori. Kia taka i reira te 'āite'anga o te tuatua te reo Māori, tā kōtou ka 'akarongorongo mai, tuatua i te reo Māori. 'Epetoma o te Reo Māori. Tātou kātoatoa, kōtou i tēnā tua, mātou i teia tua, te karanga atu nei au ē, 'inangaro au ia kōtou kātoatoa, e tōku 'iti tangata. Koia mou ei tātou ē. 'Āmene. Te 'akatu'era nei au i teia 'anga'anga i roto i te ingoa o tō tātou Atu, o Iesu Mesia. Koia mou. 'Āe, mānea e Pāpā Minita, 'āe, tā'au 'oki e karanga ra. Kite koe, 'aere mai te Papa'ā kia tātou, 'akakite mai kia tātou, tuatua Papa'ā, ei reira koe rauka ia koe tēta'i 'anga'anga mānea nā'au. I teia tuātau, ko tā'au i te tuatua a te Papa'ā, tuatua koe, 'āpi'i koe ia koe i tā'au au peu, e tuatua i tō'ou reo, ka rauka ia koe te toenga o te au mea o teianei ao. Tēnā e te Minita, kua rauka ia koe tēnā ngā'i teitei, 'āre rauka i tēta'i Papa'ā kua 'aere ana i te 'āpi'i teitei. Nō reira, meitaki ma'ata e te Minita, ko koe 'akatu'era mai tō tātou 'akakoro'anga o te 'Epetoma o te Reo Māori. Nā rua atu te tā'iku atu i tā tātou porokarāmu nō teia 'epetoma. I teia aiai ka rave'ia atu te tātēni kōrero a te au 'āpi'i tuata'i, ki konei i te Are Karioi Nui, e māmā mā, e pāpā mā, 'āe. Nō reira i vao'o'ia atu ei teia 'anga'anga ki teia aiai, kia tae mai kōtou kia 'akarongorongo i tā tātou 'ānau. Nō reira, tāpiri mai, kāre tūtaki, 'aere 'ua mai koe 'akarongorongo, pōkarakara, te 'oki atu ra koe ki te kāinga. Āpōpō, i te ora 6 rāi i te aiai, ka rave'ia atu te pe'e nā te au tamariki 'āpi'i tuarua, tamariki tamāroa, e pērā katoa te tatau pūrua nā te au tamariki tamā'ine. Āpōpō te reira, te Ru'irua, i te ora 6 i te aiai. Tērā, 'āite katoa mei i teia pō, 'āre tūtaki, 'aere 'ua mai koe 'akarongorongo, pōkarakara, te 'oki atu ra koe i te kāinga. Āpōpō i te ora, 'akakoromaki mai, ā te Ru'itoru i te ora 10 i te pōpongi, ka rave'ia atu tēta'i 'iri'iri kāpua nō runga teia i te peu, mei te tātā pe'e rā, e kāpiki'ia ra 'oki i roto i te reo Mangaia e mire, e te eva. Nō reira, me 'inangaro koe kia kite koe i te ngā 'ākono'anga a tō tātou 'iti tangata Mangaia, 'aere mai ki konei i te Are Karioi Nui, ka rave'ia atu te reira i te ora 10 i te pōpongi. 'Āe. I te Paraparau i reira, tā'openga atu tā tātou 'anga'anga i te Paraparau, koia 'oki ka rave'ia tēta'i 'iri'iri kāpua nō runga i te 'anga'anga 'atu 'īmene. E anoano nei tātou kia 'ākara i te tūranga i teia tuātau, nō te mea, te kite nei tātou i te au rāvenga 'ōu e 'aere mai nei nō runga i teia 'anga'anga, e kāre koe e anoano'ia kia kite koe i te 'atu. Māri rā, tātā 'ua koe tā'au 'īmene, tuku ki runga i te rorouira, te 'oki mai nei 'īmene mānea tā'au. Nō reira, ka anoano'ia tātou kia 'ākara i te tūranga, me e mea tau rāi nō tātou i te Kūki 'Airani nei. Ko te porokarāmu tērā i teia 'epetoma. E tuatua 'akamāro'iro'i katoa nāku kia kōtou e te 'iti tangata i te Kūki 'Airani nei. E kite ana tātou me rave te New Zealand, Australia, tō rātou 'Epetoma o te Reo Māori. 'Apinga tika'i, ma'ata te au putuputu'anga ka piri i te rave'anga i te au 'anga'anga 'akaepaepa i te reira 'epetoma. Pati atu nei au kia tātou. Rave mai rāi kōtou i tā kōtou tu'anga i roto i te ngutu'are, runga i te ngā'i 'anga'anga, i roto i tō kōtou au toa 'aere, e te vai atura, e te vai atura, nō te 'akaepaepa'anga i tō tātou reo Kūki 'Airani. 'Inā, i te reira, tō tātou 'anga'anga, 'akakoro'anga kua tae ki te pae 'openga, nō te 'akatu'era atu'anga i te 'Epetoma o te Reo Māori. Nō reira, te 'ōronga atu nei mātou i tā kōtou 'akameitaki'anga, me kua 'ākarakara mai kōtou i teia nene'i'anga te 'aere atu nei nā runga i tā tātou rorouira, kia 'akameitaki'ia e te Atua. E irinaki nei mātou ē, ka 'oki 'aka'ōu mai mātou kātoatoa, e tā kōtou kite mai i teia rā, i te avatea Paraparau, nō te tōpiri atu'anga i teia 'epetoma. Nō reira, kia mātou kātoatoa, tā kōtou e 'ākarakara mai nei, kia orāna tātou kātoatoa e kia manuia. 'Āe, meitaki ma'ata. Tērā 'ua, ko tātou i te mea. 'Akakoromaki mai, kua ngaropōina te pure 'akamutu. Pāpā 'Orometua, 'āe, nō'ou teia taime, te 'akaoti atu i tā tātou pure. 'Āe, tō tātou pure, pure tātou ki te Atua. Te Atua, 'akameitaki mai teia rā nō mātou, 'akameitaki mai te 'epetoma nō mātou kātoatoa, te porokarāmu tei 'akano'ono'o'ia nō te 'Epetoma o te Reo Māori, kia vai mātūtū tō mātou reo ki mua ia koe, ki mua ia mātou e tuātau 'ua atu. 'Āmene. 'Āe, tēnā, tēnā. 'Akakoromaki mai, mea ngaropōina, kua reka roa ki te tuatua a Pāpā Minita. Nō reira, kia mātou kātoatoa, kia kōtou, kia orāna e kia manuia. 'Āe, meitaki ma'ata. Ka te au manako. 'Āe, tēnā rā te pati'anga, me ka rau tātou, te kāvai mai, mā mai tātou, te ora 3. Te ora 3 ā te Paraparau, 'ākarakara tātou te au parāni 'aere a te Ui Ariki. Kite tātou ē, e tika ei tātou. E anoano e tātou kia tōpiri tō tātou i te rongo o te reo Māori. 'Āe, meitaki ma'ata.